Cosa no? Se ti te metti in trei che no te mangi subito. La macchina e poi c'è un caffè. Fino a 10 a Sant'Antonio. Scì, scì, scì.